जय जोहार संगवारी हो, यूट्यूब चैनल छत्तीसगढ़ उत्सव ला लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो अउ बेल आइकन के बटन ला दबाए बर झन भूलव। धन्यवाद। जय जोहार, जय भारत, जय छत्तीसगढ़। प्राणों से भी प्यारा है राम तेरा नाम। कितने पापियों को तारा है राम तेरा नाम। ओ कितने पापियों को तारा है राम तेरा नाम। ओ राम तेरा नाम प्राणों से भी प्यारा है राम तेरा नाम। राम तेरा नाम प्राणों से भी प्यारा है राम तेरा नाम। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुंदर। वो गिरगिट सोचे लगे, हे भगवान, है नी, ये सांप का कर्म करे ते, जहर ला खीर में टपका देथे। साधु मन भोग लगही त पाप लगही, जहर ला थोरे भोग लगाबे, पाप लगही। अब प्रसाद एक एक सम्मो साधु खही नी, एको डढ़ियारा नी बाँचे, सब डढ़ियारा मर जाए। अब एला मैं देखत हों, देख के झलो एकर प्राण ल नी बचहूं ना, तब भगवान कोन जनी मोला का जनम दिही कहिके गिरगिट सोचत हे, ओतकी जुवार महात्मा मन कहे लग गे। हाँ, पंडित देवता मन ला कथे, "प्रसाद बन गया?" कथे, "हव महाराज।" "ले आओ।" तब तो दू झन पंडित आइन, उतारिन ओ लगा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब जैसे उतारिन हे, वो सोचे लग गे, गिरगिट कथे, "हे भगवान, अगर ये प्रसाद ला लेगही, भोग लगही, खही, एको झन नी बाँचे, कैसे करव?" एला लेगत हे। तब ये साधु मन के प्राण ला बचाए बर मिही अपन प्राण ला दे देथों। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। है नी? मिही प्राण ला दे देथों। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जहर ला टपकाय रहा, टपकाय रहा वो सांप ह, लेकिन फों फों मद में चूर रहा है, है नी? एक घाव खांधी नी परिस गास, वो सांप ह झलो गिर गे रहा है उहाँ, है नी? जहर में पागल हो गे, अउ पागल हो गे तेकर का मति का ठिकाना। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जहर ला टपकई ते टपकई अपनो टपक गे रहा, अउ खीर में गिरही सांप ह ते बाँची, सलसल ले खेड़हा चानी सही उसना गे गा। किसे? अच्छा मही डबका तब खेड़हा ल डार देबे, गेद गेद ले हो जाथे नी। हाँ। ऐंठी मुर्री हो गे, जलेबी असन हो गे सांप। जलेबी के सांचा मांचा नहीं, सांप ला मार के भून देबे नी, जलेबी असन हो जाथे। उहाँ खुसरे हे, एला देखे रहा गिरगिट, ये जहर ला टपकई, टपकई, अपनो टपक गे हे। एला भोग लगही, पाप लगही, अउ खही ते एको साधु नी बाँचे, सब मर जही। तब कैसे करव? ये साधु मन ला बचाए बर, वो, है नी, साधु मन के देखत में कूद दिस गे गिरगिट। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। वो डबकत खीर में अपन प्राण ला दे दिस साधु मन ला बचाए बर। साधु मन ला बचाए बर डबकत खीर में वो गिरगिट ह गिर गे। साधु मन ला बचाए बर डबकत खीर में वो गिरगिट ह गिर गे। ओह प्राण गंवा दिस, ओह जान गंवा दिस, ये दे साधु मन के हित के खातिर, हित के खातिर वो गिरगिट ह। ये दे साधु मन के हित के खातिर, हित के खातिर वो गिरगिट ह। ये दे साधु मन के हित के खातिर, हित के खातिर वो गिरगिट ह। ये दे साधु मन के हित के खातिर, हित के खातिर वो गिरगिट ह। ये बात है, वो गिरगिट ह कूद गे, अउ कूदी ते बाँची जी, डबकत खीर में, हाँ, फड़फड़ाई से प्राण निकल गे। पंडित देखिस ते कथे, "वाह, नी बने।" "कैसे?" "वो तो टेटका गिर गे भैया।" अब टेटका गिर गे कि ते एक झन अउ रहा साधु ते कथे, "एक काम कर।" "कैसे?" "काड़ी में हेर अउ फेंक दे," कहा था। "काड़ी में हेर अउ फेंक दे। है नी, ते अउ मैं जानथन, दूसरा थोरे जाना, अउ रांधे ल कही यार, मंझनी मंझना तमाशा ही। काड़ी में हेर अउ फेंक दे।" अउ फेंक दे कि ते एक झन पंडित रहा ते कथे, "ए, एला काड़ी में हेर के फेंकबो तहाँ शुद्ध हो जाही? किसे? एकर बकला उदर गे ते। किसे? भगवान ला भोग लगही का?" कथे, "नी लगे।" "हाँ, अशुद्ध हो गे ना।" "तब कैसे करन?" कथे, "चलो, महात्मा ला बताबो।" गीन, "अरे, प्रसादी त ले आओ।" कथे, "नी बने महाराज।" "कैसे?" "टेटका गिर गे, गिरगिट गिर गे।" "अरे, देखना चाहिए ना, भोजन बना।" "वो तो ऊपर ले गिर गे महाराज, अउ ऊपर ले गिरी तेल कैसे करबो?" "अरे, हम पुण्य कर रहे थे, पाप हो गया, धर्म कर रहे थे, अधर्म हो गया, है नी, एक जीव हत्या हो गया।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। "अब का करन महाराज, ऊपर ले गिर गे तेला?" "एक काम करो, वो गिरगिट ला, है नी, पत्ता में रख दो अउ खीर ला गंगा में विसर्जन कर दो।" "तब भोग काला लगाबो महाराज?" कथे, "एक काम करो, तुलसी दल ले आओ।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अरे तोर कर भगवान ला भोग लगाए बर कहींच नहीं है ना, त सब घर में तुलसी चाँव रहे, वो तुलसी के पत्ता ल भोग लगा दे। पावो पावो प्रभु जी प्रेम प्रसादी पावो। पावो पावो प्रभु जी प्रेम प्रसादी पावो। उत्तर से आओ, दक्षिण से आओ, पूरब से आओ, पश्चिम से आओ। उत्तर से आओ, दक्षिण से आओ, प्रेमा प्रसादी पाओ। पाओ, पाओ, पावन सुत, प्रेम प्रसादी पाओ। पाओ, पाओ प्रभु जी, प्रेमा प्रसादी पाओ। पाओ, पाओ प्रभु जी, प्रेम प्रसादी पाओ। तुलसी के पत्ता ल भगवान ला भोग लगा दे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, रोज भोग लगाए करो घर में। कहाँ रोज यज्ञ हवन करे सकबे? कइसे? त रोज घर में रसोई बनत हे अउ घर में दार भात चुरिस ना, तहन दार भात में तुलसी पत्ता ल डाल अउ अग्नि देवता में डाल दे। अग्नि देवता एडमा स्वाहा, तीन कांवरा डाल, रोज जग हो जही। अउ भगवान ला भोग लग गे, तहन ओ प्रसादी ल घर भर के का, तोला कोरोना होही त कबे ते। हमला विश्वासे नहीं है ना वो चीज मन। हाँ, कोनो दूसरा बताथे, तीर एकदम चलथन, एकरे सेती मरत हन, दूसरा के बुध मान के। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। भाई, हमन वो सात्विक विचार से भोजन पाबो, कइसे? अउ मनसे के बर आहे जी वो बीमारी ह, दूसरा जीव ल होए, कुकुर ला, ओला वैक्सीन लगे हे तो गरम पानी पीथे हो? तोला कोरोना होए, तोरे जूठा ल खा दिही। हाँ, का बिगाड़ लेबे, बड़ भारी बीमारी हव ते कही। कइसे? ओला विश्वास हे भगवान ऊपर। राखे राम ते लेगे कोन, लेगे राम ते राखे कोन। एक झन ला कोरोना कथस, पूरा हॉस्पिटल के कोरोना होहे, तेकर जूठा ल खा के कुकुर हर डामर रोड में सूत देथे जी। हम देखेन भाई। कइसे? हाँ, कई हॉस्पिटल में डॉक्टर मन मर मर गे। कोरोना चेक करइया मन, उही ल कोरोना होगे। अउ कई डॉक्टर मर गे, ओकरे हॉस्पिटल के कुकुर ह नी मरी। ओ सबके जूठा ल, कुकुर ल कोनो आरूग देथे का? कहीं फेंकबे खा के तेला खाही। कइसे? हाँ, पतरी फेंकबे तेला चांटही, त कोरोना होए तेकर जूठा ल खात हे, अउ डामर रोड में सूत देथे। ट्रक चलत में आ चपक, तोर हिम्मत हे ते। कइसे? राखे राम ते लेगे कोन, लेगे राम ते राखे कोन? अउ तोर टरक में मरे के होही ना बाबू, त तोरे टरक में मरबो, अउ नी मरे के होही त एक ठन टरक कथस रे, पूरा जिला के टरक ल नान। वो कुकुर ला विश्वास हे ना, तब तो डामर रोड में सूत देथे। हमर ला मन में डर हे मरे के, अउ मरे के डर हे, दूसरा ल कोरोना होही नी, दूसरा के नींद नी परे, महूँ ल हो जाही का रे कही। हाँ, भगवान परीक्षा ले, बीमारी थोरे हे गा। दुनिया ल भगवान बताए हे रे, सच हे नी, सत्य कते हे रे, अउ असत्य कते हे, तेल पहिचानो। हमन दुनिया के मोह माया में फंसे हन। हाँ, कइसे? घरवाली कहत हे, हमर घरवाला बड़ प्रेम करथे या हमला। कहीं मंगाथन ते नानथे, अउ तोला कोरोना होगे त, घरवाली कोरोना होगे त, वो लोग लइका ल धर के दूसरा खोली में चल दिही हो। ते मरबे त मरबे, वो दोनों झन थोरे मरबो। लोग लइका ल कोन देखही? वो लोग लइका ल नहीं, ओकर प्रेम में खोट हे, धोखा, ते मरबे तहन अउ बनाही नहीं। तमाशा झन गोठिया ते। कइसे? अब ते मरत हस ओकर बर। हमर घरवाला बड़ प्रेम करत, अब घरवाला ल कोरोना होगे त, वो घरवाली लोग लइका ल धर के दूसरा खोली में चल दिही। सबो के सबो मर जबो त कइसे बनही हो? लोग लइका के भविष्य ल कोन बनाही? कइसे? लोग लइका के भविष्य नहीं, ते तोर भविष्य ल देखत हस। तमाशा झन गोठिया। कइसे? त स्वार्थी होगे नी दुनिया। हाँ, दई बाप ला कोरोना होगे त बेटा मन नी छिए। हाँ, अभी अच्छा अच्छा परीक्षा होगे गा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हमला बड़ प्रेम करथे जी, हमन परिवार परिवार कहिके मरत हन, अउ अपन ऊपर आ जथे नहीं, त परिवार ह घुच देथे ददा। ये परीक्षा हे, कोनो बीमारी सीमारी नहीं होय, मैं बता दूं। वो महाकाल के परीक्षा देखो, हे नी, तब तो शिव भक्ति अब्बड़ बढ़े हे अभी। जे साल कोरोना आहे नी, ते साल इतना पूजा होत हे, हमन तो कथा बोले नी सकत हन। हाँ, कृपा हे भगवान के, मैं तो कथों अच्छा करे ददा, हमरे भाग उदय होय, जगह जगह कथा में बलवात हे। कइसे? हाँ, कई जगह कोरोना होइस ते मन बदना बद दिन, तोर कथा करबो महाराज, मोर प्राण बाँच जाए के, जात हन। हाँ, कोरोना हो गिरिस गा, हव अच्छा करे। ओतका दिन ले त नी समझत रहे दो कहा। अब लाइन में आए हस ते। कइसे? अरे सदा दिन अइसने रहते त काबर बीमारी आतिस जी? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, अब हम अतका दिन होगे कोरोना 2-3 साल ले होइस हे, हम तो हाँ, ज्यादा पब्लिक प्लेस में रहइया। कई जन हमला छियाथे, तब ले हम एक दिन अइसे नी बांधे हन भई। हम मरबो त मरबो, देखे जाही। हव, हमर गांव में जंवारा बोइन तिहां सेवा करइया नी रहिन गा। हाँ, हमरो घर जोत जले, हर साल माता जी के सेवा करथन हव मन, हइ नी? अउ दूसरा घर अउ, हाँ, जोत जली, जंवारा बोइन तिहां सेवा करइया नी जाए। जे जाए ते मन माने सैनिटाइजर छीते। वो छीतइच के मारे नी जाए कोनो। पंचमी होगे, वो जंवारा बाढ़े नी। हव, हमर घर आइन, महाराज तुमन घरे घर के मन सब सेवा गा डारथो। हमर घर तो कोनो, अब लोग लइका बइठ बइठा के हमन निपटा देन गा। हइ नी? हव, सबो झन बइठ बइठा के सेवा निपट जाए, हमर घर आरती पूजा सब हो जाए, घरे घर के अउ कोन ला खोजत रहबो, हमन तो खुदे गवइया बजइया। हमर घर अब, हाँ, लॉकडाउन हे, बंद कर कपाट, बेड़े शुरू। चलत हे कथा, हइ नी? हाँ, सेवा हो जाए, अउ उनकर घर जंवारा नी जागिस गा। हमरे गांव के बात हे। कइसे करन महाराज? कथे ले, पंचमी के दिन हमन आबो घर भर के। मैं नान नान लइका ल धर के गेंव, चलो रे कहीं। हइ नी? हाँ, घर के मन कहा, उहाँ कहाँ लेगबे, कई झना, कहीं चिनी होय, चल। ओतका बड़ माता जी हे, जंवारा बोआए, तिहाँ सेवा करे ल जात हन, अब मरबो त मरबो, देखे जाही। हमर कामे का हे? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जे मन थपड़ी बजाए ल नी जाने, ते नान नान लइका लेगे रहेंव, मैं सेवा गांव, पेटी ल बजांव, ओमन थपड़ी ल बजाए, हइ नी? दू ठन सेवा गाएन, हाँ, आएन, सेनेट नी लागे, इहाँ बड़े से सैनिटाइजर वाली बइठे हे, अउ काज से छितबे तहन बांच जाबे। कइसे? अब जे ज्यादा हइ नी, भजन कीर्तन होइस, हमन आ गेन, एक झन लइका कान तिपिस न, कहीं नी होइस, अउ जे सैनिटाइजर ल छीते, उही कोरोना होगे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ओला डर हे ना, हाँ, एला कोरोना हे कहा, अब ओकरे ऊपर हो कोरोना हे, दूसरा ल छीती तेल कहीं नी होइस, जे छीतइया ल होगे ददा। त भई, हाँ, भगवान के विश्वास करन, हमन विश्वास नी करन, तेकरे सेती सब, हाँ, दुनिया में, हाँ, अतका बड़ दुख भोगत हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब नियम के पालन मत करो कहिके नी कहत हंव गा, लेकिन कम से कम पूर्ण विश्वास तो करो ओकर ऊपर, हइ नी? मृत्यु ल बड़े कोई सत्य नहीं हे, हाँ, मृत्यु ल बड़े कोई सत्य हो ही नी सके। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कइसे? हाँ, जब मृत्यु आही तभे मरबे ते, तोर काल नइ हे, त नइ मर सकत ददा। ओला कोनो झुठलाइच नइ सके। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। वो गिरगिट मर गे, अउ गिरगिट मरे परे हे, हइ नी? साधु मन ल कथे, "जाव, ए खीर ला गंगा म विसर्जन कर दो।" अउ गंगा म डारिस त ओमे बड़े जान सांप रहय गा, सलसल ले निकलिस ओहा। या, एमे सांप गिरे जी, एकरे सेती वो गिरगिट प्राण ल दे दिस भइया। महात्मा ल आके बताइस, "महाराज, वो खीर में हे अउ सर्प गिरे रहिस, सर्प।" "अरे, एकरे सेती ये देखत में प्राण ल दे दिस, हमर प्राण ल बचाए बर गिरगिट हा अपन प्राण के आहुति दे दिस।" बड़ा दयालु चोला हे। तब एक झन पंडित कथे, "महाराज, जब अतका पन दयालु चोला हे ये गिरगिट हा, त अगले जनम में का पाप करिस त फेर गिरगिट योनि धारण करिस? प्रथम जनम में का रहिस हे? आप तो त्रिकालदर्शी हो महाराज, भूत भविष्य वर्तमान ल जानने वाला हो, तब बताते हुए गिरगिट का रहिस तेला।" महात्मा कथे, "बैठो, हाँ, सुनो अगले जनम में गिरगिट का रहिस।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अरे प्रथम जनम में, प्रथम जनम में पतिव्रता नारी। पतिव्रता नारी। जाति की ब्राह्मणी। जय हो। जाति की ब्राह्मणी। इनका ब्राह्मण अत्याचारी। इनका ब्राह्मण अत्याचारी। जाति की ब्राह्मणी। जाति की ब्राह्मणी। इनका ब्राह्मण अत्याचारी। इनका ब्राह्मण अत्याचारी। ताली लत बजाओ। हइ नी? हाँ, वो कोचा कन तेल देखथे तेला कहा। सब ला ताली बजाना हे। कई झन तो अइसे कर दे, भजा से नहीं, तो तोला का करना हे, आए था ना। हमला कइसे लागत हमर जीव ह तेला हम जान लो। हाँ, वो समझ गे, मोला कहाथे कहिके। अब ये दारी अउ करबे त अंगरी बताहूँ मैं। नाम नी जानहूँ त लुगरा कलर ला जानहूँ। कइसे? भोरहा मत, में अलकरहा आदमी में, हमें तमाशा नहीं। सब ला भजन करना हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तब सुंदर जात के प्रथम जनम में वो गिरगिट का रहिस हे, ब्राह्मणी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। प्रथम जनम में पतिव्रता नारी, जात की ब्राह्मणी। अब ब्राह्मण कइसने रहिस, कथा भागवत नइ जाने हो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अरे ब्राह्मण घर जनम धरेन, अउ जनम धर के कथा भागवत नइ बोलेन, त फेर का मतलब, वो ब्राह्मण घर जनम धरे से? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, वो धर्म हे। हाँ, ब्राह्मण घर जनम ले हे त वेद पुराण के ज्ञान होना हे नी। अरे दुखी हे तेकर, हाँ, मन ला, हाँ, खुश कर देना, ई तो धर्म हे का? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तब ब्राह्मण हो, वेद पुराण नइ पढ़े, ब्राह्मणी पतिव्रता रहा। अब ये बाम्हन हा, नंबर 1 के जुआरी शराबी। नंबर एक के जुआरी शराबी। नंबर एक के जुआरी हो शराबी। नंबर एक के जुआरी शराबी। पर नारी गामी अत्याचारी। पर नारी गामी अत्याचारी। पर नारी गामी अत्याचारी। अत्याचारी। जय हो। नंबर एक के जुआरी हो शराबी। नंबर एक के जुआरी शराबी। नंबर एक के जुआरी हो शराबी। नंबर एक के जुआरी शराबी। नंबर 1 के जुआरी शराबी, पर नारी गामी रहा। रात दिन मंद मउहा पिए, अउ ब्राह्मणी ल मंद मउहा पी खा के गरु गाय सही मारेगा, मार में दरर देगा। हव, बम्हनीन माता। बम्हनीन माता कहाय, "ब्राह्मण घर जनम धरे हो, कथा भागवत पढ़ते, वेद पुराण के ज्ञाता बनते, ते रात दिन मंद मउहा पी खाथो, मोला मारथो।" "ए, हमको वेद पुराण में मत सुनाना," कहाय। वो तो पीए हे, किसे कर, अब भदाभद गरु गाय सही मारेगा, अब मारे ओकर कनी टरे नहीं, त पड़ोसी मन आगे, "रात दिन ते मार में एकर मर जबे। हाँ, बम्हनीन दाई, मइके चल देते ओ, काबर एकर सन हवस या अजरहा, रात दिन मंद मउहा पीथे, मारथे तो।" अइसे किहिस नी, ब्राह्मणिन कहे लग गे, "बहिनी, पति मोर जिंदगी, अउ पति मोर परमात्मा, अउ एकर सेवा में मर जहूं, ते तर जही मोर आत्मा। नारी बर पति देवता ए, अउ पति देवता ल छोड़ के कइसे जांव मइके?" अइसे किहिस नी, कहे लग गे, "त मार के मारे त मर जाबे, पति बने रहतिस त सेवा करते देवता असन। कइसे? ये तो मंद मउहा पीथे, राक्षस बरोबर हे। एकर कर काला रहत?" "हम नइ जानन बहिनी, पति देवता हे। ओला छोड़ के कइसे जांव?" किहिस नी। तब तो एक झन अउ रहथे, कथे, "एला काला समझाथस या? इही ल बताबे त हमला बता, हमर घर वाला उसने मारतिस अउ सुततिस नी, ओकर थोथना म सील लोढ़ा ल पटक देतेंव।" कई किसम के गोठियइया दुनिया में। "हम मार खाय बर रबो नी या, हमर असन होते नी। हाँ, मारतिस अउ सुततिस ते सील लोढ़ा ल पटक देतेंव," कहा। ब्राह्मणी कथे, "आई, कइसे गोठियाथस बहिनी? पति देवता हे।" कथे, "ते मार खा, हमन नइ खान। चल ते चल, इही ल समझा ला आबे त हमन ला उल्टा समझाथे।" अइसे कहि चलते चलिन, दुनिया म कई प्रकार के आदमी बोलइया। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। रात दिन बाम्हन आय अउ मारे, मार में दरर गे, त दूसरा दिन एक झन अउ पड़ोसिन आगे, कहे लग गे, "बम्हनीन दाई, ते मइके चल दे कथन, ते मइके नइ जास। पति देवता ए कहि के एकर मार खाथस, त एक काम कर।" कइसे? जंगल में एक झन भटनीन डोकरी रथे, भटिया जात के। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। वो दवई देथे, दवई। हाँ, अउ वो दवई ल पति ल खवाबे न, त मारे पीटे बर छोंड़ दिही, अउ तोर सन प्रेम के रद्दा ल जोड़ दिही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। "अइसे ही कथस बहिनी?" कथे, "हव, भटिया जात के डोकरी रथे जंगल में, अउ वहां जाबे त दवई ल खवाबे पति ला, त मारे पीटे बर छोंड़ दिही, अउ तोर सन प्रेम के रद्दा ल जोड़ दिही।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। "अइसे ही कथस बहिनी?" कथे, "हव।" "कहाँ रथे वो?" कथे, "जंगल में हे, भटिया जात के डोकरी।" तब जंगल जंगल झाड़ी झाड़ी खोजो संवरिया, जंगल जंगल झाड़ी झाड़ी खोजो संवरिया। जंगल जंगल झाड़ी झाड़ी खोजो संवरिया ला, जंगल जंगल झाड़ी झाड़ी खोजो संवरिया। मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ खोजो रमैया ला, मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ खोजो रमैया। मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ खोजो रमैया ला, मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ खोजो रमैया। द्वारका वृंदावन ला, द्वारका वृंदावन ला, द्वारका वृंदावन अउ काशी के डगरिया। मंदिर मंदिर जय हो। मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ खोजो रमैया ला, मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ खोजो रमैया। मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ खोजो रमैया ला, मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ खोजो रमैया। मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ खोजो रमैया ला, मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ खोजो रमैया। मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ खोजो रमैया ला, मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ खोजो रमैया। बम्हनीन माता भटनीन डोकरी कर जाए लग गे। माता दाई कहि, देखिस नी बम्हनीन माता ला, भटनीन डोकरी कथे, "आव, आव माता दाई, आ। कइसे आत हस?" "का बतांव दाई?" "कइसे?" "अइसे, अइसे, अइसे, अब अइसे, अइसे तौन, अइसे, अइसे, अइसे। रात दिन मोर पति देवता मोला मारथे। मार में दरर गेंव।" ओ मन ल लेग तो दाई। ईमान ले, काकर लइका ए, बड़ गोठियाथे। चुप नइ रहस, गोबर चोटी, नहीं तो तमासा करथस। चुपे नइ रहा, जा ओकर बैठबे तोर दाई कर। बड़ गोठिया। अब लइका ल भगवान कथे, कोन जनी का भगवान। कइसे? चुपे नइ रहा। बैठो, बैठ। वो बक्सा ल मत धर, उलंड गय। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आओ, मतलब ब्रेक करबे त ठीक हे, नहीं तो अब गए। वो इहां आ जाही, मुड़ी मचक जाही, भोरहा मत रहबे ते। लइका मन ल एक तो अपनाय झन, वो अपनाय नहीं, फिर सोचे रहते। वो घसलहा होत देरी हे। कइसे? बैठ कथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ। अउ सेट करत हन जी। हाँ, वो तो ओकरे सेती कहाथौं, तुमन ला नहीं दिखत हे ना, टेंशन होथे। मैं ओकरे सेती कहे हूँ, हाँ, सेट करहू, घुचहू, ओकर ले कही। हाँ, काबर गड़बड़ होथे ना, श्रोता का, जब तक बोलैया के मुंह ल नहीं देखबे, कथा समझ नहीं आएगी। कैसे? ओकरे सेती तैसे आगे करके बैठन का, अउ सुने से मतलब है, त हमन एती मुंह करन सबो झन। कथा समझ नहीं आए, मैं बता देव। कैसे? हाँ, त बोलैया के मुँह ल जब तक नहीं देखबे, ओ सुनैया के समझ नहीं आएगा। ये बात हा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाव, तल्ले जल्दी सेट करो, बैठो बने। तुमन बड़े बड़े हो यार, आघू में बैठ दे हो। नान नान मन ला टेंशन हो जात हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। राधे का नाम अनमोल मोल, राधे राधे। राधे का नाम है हाँ, हाँ, कैसे? पाछू धार के मन नहीं भजो वो। कई झन ला कथा से कोई मतलब नहीं है, जतका जवान ले आहे। बोल बोल राधे राधे। श्री राधे। जय हो। श्री राधे। श्री राधे। राधे का नाम अनमोल मोल, राधे राधे। राधे का नाम है अनमोल मोल, राधे राधे। गैया यार बछड़ा बोले, राधे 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 राधे। गैया और बछड़ा बोले, राधे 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 राधे। वृंदावन के संतन बोले, राधे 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 राधे। वृंदावन की संतन बोले, राधे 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 राधे। ग्वालिनी और ग्वाला बोले, राधे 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 राधे। ग्वालिनी और ग्वाला बोले, राधे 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 राधे। राधे का नाम अनमोल मोल, राधे राधे। राधे का नाम है अनमोल मोल, राधे राधे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुंदर। भटनीन डोकरी ल बताए लगे, रात दिन मोला मारथे, मोर पति देवता ह दाई, है नी? रात दिन मोला मारथे, कैसे करौं? कथे, एक काम कर बेटी, मार में दरर गे तब आत हस, ए ले, ए पाउडर ला लेके जा, अउ पति ल खवा देबे भात में मोके। हाँ। कोन ला खवाहूं दाई? कथे, पड़वा ला। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। बम्हनीन कथे, "आई, मोर पति ल पशु बना डारे।" बेटी, बम्हनीन के जात, तोला वेद पुराण के ज्ञान नहीं है। भटिया जात ना डोकरी ज्ञानी रहा। अरे, मैथुन शयन भय निद्रा, सम पशुओं में जान, और जो नर अविवेक हैं, बिन पुंछ पशु समान। जो नर अविवेक है, बिन पुंछ पशु समान। जो नर अविवेक है, बिन पुंछ पशु समान। जो नर अविवेक है, बिन पुंछ पशु समान। जन्म तेरा पातो ही बीत गयो रे, तूने कबहु ना राम कहो। जन्म तेरा पातो ही बीत गयो रे, तूने कबहु ना राम कहो। रे तूने कबहु ना कृष्ण कहो। रे तूने कबहु ना कृष्ण कहो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कहे लगे, बेटी, वेद पुराण में लिखा है, "मैथुन शयन अउ भय निद्रा, सम पशुओं में जान। और जो नर अविवेक हैं, बिन पुंछ पशु समान।" बाल बच्चा पैदा करना कैसे? वो तो पशु मन करत है। हमन ले ज्यादा दूसरा जीव के लोग लइका है। मनसे मन के ज्यादा से ज्यादा 10 महीना में एक ठन लइका। 10 महीना में तो आथे का? और 7 महीना में सधोरी, 8, 9, 10, अउ बस खतम करना तमाशा ल कहां। 10 महीना में एक ठन, ज्यादा से ज्यादा बोनस में दू ठन। जांवर जियां, है नी, जुड़वा ए बहिनी, हम कैसे पोसत हन, तेला हम जानन। मनसे मन के ज्यादा से ज्यादा 10 महीना में दू ठन, और कुकुर के छह ठन 6 महीना में। कुकरी के 40 ठन अंडा, कुकरी, मुर्गी के वो, सुकुरदुम हो जात हस। मुर्गी के 40 ठन अंडा एक बेवाट, दू बेवाट होगे त 80 ठन, तीन घाव होगे 150, और मनसे मन के 150 होती ता कतेक राशन कार्ड बनती, सरकार थर्रा जाती, बंद करो रे, चौंर दे ल नहीं सकत के। यहाँ एक झन बेटा है, तेकर तो राशन नहीं जुड़ सकत है, 150 कैसे करते? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तो हमन ले ज्यादा दूसरा जीव बाल बच्चा है, मैथुन शयन अउ भय निद्रा, सम पशुओं में जान। अउ जो नर अविवेक हैं, बिन पुंछ पशु समान। जे मनुष्य योनि धारण करके घलोक विवेकहीन है, वो पशु बरोबर है, कहे लगे। बाम्हन घर जन्म धर के वेद पुराण के ज्ञाता नहीं बनी, दूसरा के जीवन ला सुधारे काम है, है नी, ब्रह्म के। अब ये ह वो रद्दा ला छोड़ के दूसरा के रद्दा म जात है, त पशु बरोबर है। त एक काम कर बेटी, हाँ, ए पाउडर ला खवा दे। हाँ, भैया जी के ओर से 100 रुपया द्रव्यदान, एक झन बबा हा ओ आरी से, हाँ, ओकरो ओर से 100 रुपया बोहनी होत है गा। धीरे धीरे ही अब 200 खाता खुले है। तब जय होवय भैया तोर, जय होवय ना। दान के देवैया तोर, जय होवय ना। जय होवे भैया तोरे, जय होवे ना। दान के दे भैया तोरे, जय होवे ना। दान या तोर जय हो बिना, दान के देवैया तोर जय हो बिना। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये सब बात हे। सुंदर पाउडर ल खवा देबे, मारे पीटे बर छोड़ दिही, अउ तोर सन तोर पति प्रेम के रद्दा ल जोड़ दिही। सही कथस? हाँ, भटनीन दई कथे, हाव बेटी, ले गया। हाँ, बमनीन खुश हो गे। आइस अउ रांधिस गा, रखिया बरी मुनगा, चरचरात ले। दवाई खवाना हे दई कहि के, है नी? रहेर दार, अथान चटनी, लिमऊ चटनी, पताल के झोझो, पूरा व्यवस्था, बिजौरी, पापड़ मापड़ सब। है नी? आन दिन के भोजन अलग, आज के भोजन अलग। काबर मन प्रसन्न हे, अउ सबम पाउडर ला डार दे हे ददा। कइसे? अब आधा रात के अइस ददा मन पी के, ओकर तो आदत रहय। हाँ, दू ठन शीशी धरे हे, वो फूटे हे त रसा सन वो चुचुआत हे। कइसे? अउ गिरे हे त बंगाली चिरा गे हे, है नी? धोती फट गे हे। अउ वही तो खटखटाए लगे दरवाजा, "ए हे, मर गई क्या?" वो नखरा बतात हो। मर गई क्या? अई आगे दई कहिस, खोलिस कपाट ला। अउ खोलिस कपाट ला तहन, हाँ, कहे लग गे गा, "बाम्हन घर जनम धरे हो महाराज, अउ वेद पुराण पढ़ते त रात दिन इसने पी खा के आथव, दुनिया का समझही।" पड़ाक पड़ दे दिस गा, दू चार थपरा दे दिस बमनीन ला। कइसे? अउ दू चार थपरा दिस अउ कहे लगे, "हमको वेद पुराण मत सुनाना है।" अइसे कहा। अउ तीन चार थपरा दे हे, बमनीन कथे, "हाँ, अभी भर मार ले, खाबे तहन थोरे मारबे।" कहा, वो तो दवाई ना, नहीं। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। भात ले आव, भोजन ले आव, किहिस तहन तो लानिस गा, वो तो सबम पाउडर डारे हे ददा। सहीम प्रसाद ला खइस नी, भोजन ला, त दवाई असर कर दिस, मारे पीटे बर छोड़ दिस, अउ प्रेम के रद्दा ल जोड़ दिस, मीठ मीठ गोठियाइस नी, बमनीन कथे, "अई असर करत तइसे लागथे दई। आन दिन तो इसने नी गोठियाय।" पति अउ पत्नी में प्रेम तो हो गे, लेकिन वो दवाई खाए से बाम्हन के पेट में का हो गे? ओकर पेट में हो गे जी घाव। ओकर पेट में हो गे जी घाव। ओकर पेट में उमड़ गे पीरा। ओकर पेट में उमड़ गे पीरा। ओकर पेट में हो गे बीमारी। ओकर पेट में हो गे बीमारी। खटिया पर गे बाम्हन देवता। खटिया पर गे ब्राह्मण देवता। आवत हे दुख भारी, दुख भारी। जय हो। ओकर पेट में हो गे बीमारी। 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 पति अउ पत्नी में प्रेम के रद्दा जुड़ गे, लेकिन का हो गे, बाम्हन के पेट में पीरा उमड़ गे ददा। अब पीरा उमड़िस नहीं, तलफी कलफी देन लग गे। हाव। भगवान के चरण कमल में कमलेश्वर प्रसाद साहू कोर से, हाँ, बीमा सलाहकार, हाव, भगवान एकर बीमा ल आगे चलाए, है नी? हाव, काम हे जे काम हे ते काम चलते रहय। हाव, बीमा सलाहकार भैया कोर से 100 रुपए द्रव्य दान अर्पण, भगवान मनोकामना पूर्ण करे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कहाँ घर जात हस गा? वो लइका धरे हे तेला कथों। घर जात हस का? अरे, वो दूसरा ल देल जात हे गा। हाँ, पार्सल करत हे वो। चलो भजन करो, विज्ञापन हो जात हे। श्री राधे गोविंद भज मन श्री राधे। श्री राधे गोविंद भज मन श्री राधे। ये सबो ल ऐसे टांगना हे, कई झन तो टांगबे नी करे, लइका धरे ते मन अउ। काबर ऐसे टांगही तो ओकर लइका उलन जाही बिचारी। ओकरो बर बताथन, आघू में बइठे तेला ऐसे थोभत रह। वहू कही बने भका भक दे बहिनी दंदियात हे कहे के। अरे कम से कम हाथ के तो उपयोग करो, सब ला ताली बजाना हे। कान्हा माई डियर मस्ताना। टांग न, डिस्को है वो। अउ डोकरी मन डिस्को बने करथे कहिके हमन शुरू करत हन। हाथ ऊपर जोरदार। कान्हा माई डियर मस्ताना, कान्हा माई डियर मस्ताना, बाई गौर दीवानों का दीवाना। कान्हा माई डियर मस्ताना, कान्हा माई डियर मस्ताना, बाई गौर दीवानों का दीवाना। ओ बाई गौर दीवानों का दीवाना। बाई गौर दीवानों का दीवाना। दीवानी थी मीरा, पिया जहर का प्याला। दीवानी थी मीरा, पिया जहर का प्याला। वो प्याले में आया नजर नंद का लाला। वो प्याले में आया नजर नंद का लाला। काशी वाले उनसे बच पाना। हरि बोल। काशी वाले उनसे बच पाना। बाई गौर दीवानों का दीवाना। बाई गौर दीवानों का दीवाना। गाना सार्थक ले आऊ आबे आए। हाँ। बाई गौर दीवानों का दीवाना। बाई गौर दीवानों का दीवाना। ओ बाई गौर दीवानों का दीवाना। बाई गौर दीवानों का दीवाना। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, सार्थक साहू सपरिवार के ओर से भगवान के चरण कमल में द्रव्य दान अर्पण हो हे। वो पाउडर ल खवा दीस, बाम्हन के पेट में उमड़ गे पीरा। अब पीरा उमड़िस नहीं, तब तो बम्हनिन ओकर पीरा ल नइ सहे सकिस गा। सती नारी ना, अई भले एकर मार में मैं मर जातेंव दाई, लेकिन एकर पीरा मोला नइ सकात हे। पेट पीरा, मोर गंवा जाही हीरा। हत तोर रांड़ी डोकरी, का दवाई दे दे। कइसे? दौड़े लग गे गा, हइ नी? जाके केहे लग गे, "भटनीन दाई, का दवाई दे दाई? दवाई ल खाइस, प्रेम के रद्दा ल तो जोड़ दीस, लेकिन ओकर पेट में पीरा उमड़ गे, खटिया म पच गे।" अइसे किहिस, हाँ, भटनीन डोकरी कथे, "अई खटिया म पच गे तब आत हस या?" "ए दाई, ए ददा," कथे, "तहन आ जाते दाई।" "ए ले पाउडर धर, ए पाउडर ल ले, एला खवाबे तहन बने हो जाही।" सही में वो दवाई ल लान के खवइस हे। हाँ, ब्राह्मण के पेट पीरा माढ़ गे, पति अउ पत्नी दाम्पत्य सूत्र जुड़ गे, सुंदर जीवन बिताइन। अब जनम धरे ते मरहिच का, अब मरिस ना, तब ब्राह्मणी खड़े हो गे, कहाँ? धर्मराज, यमराज करा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। यमराज कहे लग गे, "चित्रगुप्त, हे चित्रगुप्त।" कथे, "काय महाराज?" "ए ब्राह्मणी का पाप करे हे रे?" कथे, "एके ठन पाप करे हे महाराज।" "कइसे?" "घर वाला से प्रेम चाहे बर पाउडर खवाए हे।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। गुप्त दान अर्पण करे हे। घर वाला से प्रेम चाहे बर ए पाउडर लान के खवाए हे अकारण। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ पाउडर खवइस तेकर सेती घर वाला के पेट में पीरा उमड़ गे, पति ल दुख हो गे दवाई के सेती। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, भैया जी के ओर से द्रव्य दान अर्पण। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ए पाउडर खवइस तेमे प्रेम के रद्दा जुड़ गे, लेकिन पति ल पीरा हो गे, हाँ, दुख भोगे ल लाग गे महाराज ब्राह्मण देवता ल। अइसे किहिस नी, तब यमराज कथे, "एक काम करो, ए कामनी नारी हे, काम के वशीभूत होके पाउडर ल खवा हे, ते एक काम करो, खौलते तेल को पियाओ।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ एला गिरगिट योनि म डार दे, जीवन भर पानी च मत पिए। एला काम के प्यास हे ना, त जीवन भर पानी मत पिए, एला गिरगिट योनि म डार दे। हाँ, उही दिन ले ब्राह्मणी ल गिरगिट योनि म डाल दीन गा। पति ल दुख हो गे ना, पाउडर खवइस तेकर सेती। तोर खान पान देथस, तुमन ल बतात हंव माता मन ल। ते खान पान देथस, अउ पति के तबियत खराब हो गे, अउ कहीं पीरा उमड़ गे नहीं, त सोच ले, ते करेला खवा हे, तोला सजा भोगे ल लाग। कइसे? एकरे सेती पति जो चाहत हे, ते खवा। हे? तुसान साहू, मोहित साहू के ओर से, हाव, हाव, द्रव्य दान अर्पण हो हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त पति जिनगी हे नारी बर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ तोर कारण ओला कारण पीरा हो गे नहीं, त समझ जा, अगले जनम में तोला पीरा भोगे लागही ददा। उही ल गिरगिट योनि म डार दीस, जीवन भर पानी च मत पिए, जाव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। गिरगिट टेटका मन पानी नइ पिए, कतको प्यास लागे। अउ जेठ बैसाख के दिन में प्यास लागही नी, वो टीप रुख में जाही, उहाँ ल फड़ाक ले गिरथे, तहन प्यास ह बुझा जाथे। कइसे? तुम्हर गांव टेटका पानी पिए ल जाथे का तरिया में? नइ पिए। वो कतको प्यास लागही नी, टीप रुख में जाही, अउ उहाँ ल फड़ाक ले गिरही, तहन प्यास बुझा जाथे। कतक पन पावर दे हे। कइसे? तहूं मन काली उसने करहू, त मोला प्यास लागत हे रे, छानी में चघत हंव कहिके। प्यास नइ बुझाय ददा, हमी मन बुझा जाबो। कइसे? छानी ल गिरबे त बांचबे? कइसे? त भगवान अलग-अलग शक्ति दे हे हर जीव ला। सांप के दू ठन जीभ, सांप के दू ठन जीभ, कहीं द्रव्य पदार्थ गिरथे, तेला चांट के सकेल देथे वो। कइसे? हमर में पावर हे? हाव, एक ठन जीभ हे, ते तो चांटे सही करत हन खवई के मारे। अउ दू ठन कर देतिस, तब परोसी के नइ बांचतिस गा। कइसे? एक ठन जीभ हे, खवई के मारे चांटे सही करथन, रंग-रंग के स्वाद लेथन, अउ दू ठन जीभ रहतिस त? सांप के दू ठन जीभ। अब द्रव्य पदार्थ गिरथे, ओला चांट के सकेल देथे जी सांप ह, ओमा पावर हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हमन सकेले सकबो, कहीं गिर जाही तेला? अउ कोनो ल चाय चाहा ला दे हस, अउ चाय उलंड गे त, "लान वो, चाय उलंड गे," कथो का? चांट ले ना, वो कहाँ बनात रहिबो। हमन नइ चांट सकन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हंस, हंस के चोंच में पावर हे। हाँ, हंस के चोंच में पावर हे। वाह, हाँ। हाँ, हमर भगवती महाराज जी, मोहारा वाला, अब सब तो जानत हो महाराज ला, उंकर ओर से हमन ला आशीर्वाद प्रदान करे हे, 151 रुपया, हे नी, भगवान मनोकामना पूर्ण करे। गुप्त दान अर्पण करे। इसने लानते रहो, नौ नहीं हो, हैं? हाँ, इसने टपकत रथे त हमरो जी जुड़ाथे। दान के महत्व आप समझे हो? कइसे? दान के महत्व समझ आइस नी? हाव। ए पावर हे। हर आदमी ल दान, हमू मन दान करथन। कइसे? हमन लेथन त हमन नइ करबो? कइसे? भागवत में महाराज लेथे त वो दान करत हे नी? त महत्व हे, दान आदान प्रदान होना चाहिए। दान ह सबले बड़े कल्याण करथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, भले वो महाराज कहात हे 151 रुपया दे हूँ, कहीं को 1.5 लाख नइ पही त कबे ते। फायदा हे ना। बोरा मत रहे ते एक भागवत में एके झन 1.5 लाख दे दे, ओकर का हे? दान के। त हमन दान करबो, तब तो दूसरा हमन ला दान दिही, हमन ला करे ल लाग। हाँ। हैं? हाँ, अर्जुन दास साहू के ओर से। ये ढेरिया जात रहिसे गा यार, तो नामे नहीं लेते के। अर्जुन दास के ओर से, हाँ, गुप्त दान एक झना नोनियारी से। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुंदर, ओला गिरगिट योनि में डार दीस, अउ गिरगिट योनि में डारिस, उही ब्राह्मणी, हाँ, आज हमर प्राण ल बचाए बर अपन प्राण ल दे दीस जी। तब तो ब्राह्मण मन, सब साधु मन कहे लग गे, ये जीवात्मा बड़ा दयालु हे महाराज, एक काम करो, एला मरे जीए के चकल्लस ले छोड़ा दो, मुक्ति दे देव, कहात महात्मा मन। एकरे सेती संत महात्मा गरिमा हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। पंडित देवता मन सब कथे, अपन अपन तपस्या के पुण्य ल दो, हे नी? पुण्य ल देव किहिन तब कहे ल लगे, हम 3 महीना के ल देबो, एक झन कथे 2 महीना के, एक झन कथे 1 महीना के, एक झन कथे, हे नी, हम 15 दिन के, एक झन कहात 1 हफ्ता, एक झन कथे 3 दिन, एक झन कथे 2 दिन, एक झन कहात 1 दिन, एक झन कथे हम एक जुआर के सकबो ददा। अरे कतको जुआर के होय, देव तो, हे नी? तब पुण्य ह ज्यादा हो गे वो गिरगिट के, अउ पाप ह कम हो गे। अउ कते दिन मुक्ति देबो कहाथे? पुत्रदा एकादशी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। भगवान नारायण के परब हे। पुत्रदा एकादशी दिन वो गिरगिट ल मुक्ति दे देबो कहात रहाय, अउ भगवान के आराधना करिन गा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेव। पितु मात स्वामी सखा हमारे। पितु मात स्वामी सखा हमारे। हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेव। राधे कृष्ण हरे कृष्ण, हरे कृष्ण हरे हरे। राधे कृष्ण हरे कृष्ण, हरे कृष्ण हरे हरे। हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण, हरे कृष्ण हरे हरे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। भगवान के आराधना करिस महात्मा मन ना, आसन डोले लग गे भगवान नारायण के। हाँ, बाबा जी के ओर से द्रव्य दान अर्पण। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। भगवान नारायण क्षीर सागर में शयन करे हे। क्षीर सागर में सोए हे विष्णु, लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। क्षीर सागर में सोए हे विष्णु, लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। क्षीर सागर में सोए हे विष्णु, लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। क्षीर सागर में सोए हे विष्णु, लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। राम नाम के टिकट कटा ले, गाड़ी छूटने वाला है राम। राम नाम के टिकट कटा ले, गाड़ी छूटने वाला है राम। राम नाम के टिकट कटा ले, गाड़ी छूटने वाला है राम। राम नाम के टिकट कटा ले, गाड़ी छूटने वाला है राम। सुंदर, भगवान नारायण शेष के सैया म सुते हे, हजार मुड़ी के सांप। इति देखना, वो सांप निकले हे। हजार मुड़ी के सांप। अउ हजार मुड़ी के सांप में भगवान शयन करे हे, अउ लक्ष्मी माता चरण दबात हे। नारी बर एक ठन धरम, एक ही धरम, अउ एक व्रत नेमा, काय वचन मन पति पद प्रेमा। पति चरण कमल में सेवा करथे, ओला सती नारी कथे। गोड़ हाथ लगड़े करो, कहा था ददा मन के। त कहाँ पाबे आजकल, कबे तभो नी लगड़े, "ले ने आ लगड़, तोरे त गोड़ ह पिरात हे। हमन मरत रहन, दिन भर हफ्ता थन।" या, वो रात भर नी लगड़ाए गा, ले भई के आराम कर कर। पहिली पति ल भोजन दो, तेकर बाद तुमला भोजन पाना हे। त कहाँ पाबे, पहिली त अपने दमोर डार थे। एको कनी कहीं देरी होगे खाए पिए के बेरा, त वह गली म निकल जाथे, मुड़ायल के देखत रहो। कमा धमा रहे भैया, खाए के जुवान घूमत रहथे कहिके। हाँ, है नी? अउ उसने चिल्लाबे त पड़ोसी आ जथे, "कोन ला कहत हा दीदी?" कथे, "उही तोर बड़े।" "उसनेच बहिनी हमरो छुछुवाथे, नी आए हे कहिके।" साखी गवाही होगे, भड़ंग ले कपाट ल दिही, एक थारी निकालथे अउ दमोरथे, खाई ते खाई सकरी लऊ लगा दी। आबे करी बिचारा, हेर तो, कथे, "जा न ओकरे घर बोजबे, खाए पिए के बेरा ल नी जाना।" "अरे हेर ना वो, कैसे करबे, संगत साथी म बैठे लागथे।" अउ हेरी दिही तऊ सूत जथे। खाए ल नी देस या, कथे लइका हर रोवथे, नी देखा था। आधा रात के लइका रोही, सूत गए। देते हैं। ओला खाएच ला नी देना है, तब कैसे करबे? पहली पति ल भोजन दो। एक दिन देबे तहन तो जान डारबे, कतका कन खाथे कहीं। बिहान दिन नंगत कन दे दे। अउ जादा देबे त बचाबे करही। अउ पति जूठा प्रसादी बचा दिस, उही नारी बर महाप्रसादी। उही जूठा प्रसादी में हेर अउ खा, पति के जूठा प्रसादी। बने पति के भई, देवता पति के। तोला देवी समझत हे, अपन देवता के बरोबर हे, तेकर जूठा प्रसादी। कइसे? एमन मउहा ल पी के लार मार ल टपकाहे, तेला थोरे खाथे। होता जा रहा पति हुआ। आई कुड़ेरा वाला कही त मंदहा के थोरे कहेन बाबा, बने पति, देवता पति। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, नारी बर पति देवता हे। अउ चरण सेवा करत रहे, आसन डोले लग गे गा। लक्ष्मी कथे, "महाराज, काबर आसन ला डोलात हो?" कथे, "मैं नी डोलावों, महात्मा मन सब, हाँ, भजन पूजन करत हे, एकरे सेती, है नी? हाँ, ये आसन डोलत हे।" "का इच्छा हे?" कथे, "एक ठन गिरगिट ला मुक्ति दे देबो कहाथे।" "गिरगिट ला?" कथे, "अई त कइसे होगे? साधु मन के प्राण बचाए बर प्राण के आहुति दे दी। एक काम करो न महाराज, आज पुत्रदा एकादशी हे, ओला पूरन जीवन दे दे।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, फेर से जीवन दे दे पुनः। अइसे किहिस नी, भगवान कथे, "ले ठीक हे भई।" तब वो गिरगिट का बन गे? एक प्रगट राजकुमारी, एक प्रगट राजकुमारी, एक प्रगट राजदुलारी, एक प्रगट राजदुलारी। दुनिया के हितकारी, दुनिया के हितकारी, रति के अनुहारी, अनुहारी। जय हो। एक प्रगट राजदुलारी, एक प्रगट राजदुलारी, एक प्रगट राजकुमारी, एक प्रगट राजकुमारी। कहाँ जाए बर हे, कहाँ जाथा? कहाँ जाए बर हे, कहाँ जाथा? अपन हाथ में दुख पाथा। अपन हाथ में दुख पाथा। कहाँ जाए बर हे, कहाँ जाथा? कहाँ जाए बर हे, कहाँ जाथा? अपन हाथ में दुख पाथा। अपन हाथ में दुख पाथा। ज्ञान गंगा में नहाए नहीं, तला फोकट गवा डारे रे। त भोग तू जनम गवा डारे ना। तेहा भोग तू जनम गवा डारे ना। काबर फोकट जीवन गवा डारे ना। काबर फोकट जीवन गवा डारे ना। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुंदर गिरगिट योनि, हाँ, धरे रहा हे, ते कन्या बन गे अति सुंदरी। हाँ, गुड़िया कोर से, अब एक झन अउ माता कोर से द्रव्य दान अर्पण होहे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कन्या बन गे, कन्या बनिस नहीं, त साधु मन देखे लगिया। एला मुक्ति दे देव कहत रहेन ते छोकरी बन गे, अति सुंदरी छोकरी। आँखी मुंदो, में लइका बनाव। आँखी मुंदो न, नजर डीठ लग जाही। एक दोतरी पचास दुमरी, जल्दी से लइका बन जाए। ए दे, मान लो ए लइका हे। ए दे, हे नी, लइका के मुड़ी, लइका के हाथ, ए लइका के गोड़। ए दे, बाबा सूट पहिरे हे लइका। ए दे, हे नी, जोरदार गोरा नारा लइका। ए लइका के मुड़ी, लइका के हाथ, लइका के गोड़, जोरदार गोरा नारा। लइका पैदा होथे त ओकर दांत रथे? नी रहे ना? अउ दांत नहीं हे, दूध के व्यवस्था करे भगवान। सब अपन अपन माता के दूध पी जी, हे नी। दांत नहीं हे, दूध पी, दांत जाग गे, भात खा, भोबला हो गे त रसगुल्ला खा। अउ भोबला मा रसगुल्ला खाथे, बरा मारा नी जमे। गप ले डार, चुप मसक, मत गोठिया। अउ गोठियाबे सबो चासनी फेंका जाही, काला ठिकाना पर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जोरदार गोरा नारा कन्या। अउ कन्या ल देखिस नहीं, साधु मन कहे लगे, महाराज, एला मुक्ति दे देबो कहत रहेन, ए तो कन्या बन गे, एला कोन काजर पाउडर लगही? एला कोन पोसही? बड़े महात्मा रहत हे, कथे, "बेवकूफ जैसे बात मत करो, तुम ही पोसने वाले हो क्या? अरे, भगवान जन्म दे हे त पालन पोषण करे के ठेका ले।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कन्या हे नी, गौ माता गोरस पिया के एला हजियाबो, हमर मन के बेटी के बतोर रही, हे नी, तेकर नाम का रखबो महाराज? बड़े महात्मा रहत हे, कथे, "देखो, कोनो माता के गर्भ से जन्म नी ले हे।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तेकर नाम का रखबो? अरे, किसी जननी ने जनी नहीं इसे और मंत्र रुद्र पैदा हुई, इसलिए इसका नाम मंदोदरी होगा। अपने अपने बानी। इसलिए इनका नाम मंदोदरी होगा, अपने अपने बानी से बस दो। इसलिए इसका नाम मंदोदरी होगा, अपने अपने बानी से बस दो। इसलिए इनका नाम मंदोदरी होगा, अपने अपने बानी से बस दो। राम नाम संसार में सहारा हमारा, सहारा हमारा। अविनाशी राम नाम सुख राशि। राम नाम के रटने से मिटती सभी उदासी। राम नाम संसार में सहारा हमारा, सहारा हमारा। राम नाम संसार में सहारा हमारा, सहारा हमारा। सहारा हमारा, सहारा हमारा। सहारा हमारा, सहारा हमारा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुंदर एक कन्या के नाम मंत्र रुद्र पैदा हो। किसी जननी ने जनी नहीं इसे, मंत्र रुद्र पैदा हुई, इसलिए इसका नाम मंदोदरी होगा। प्रेम से बोल मंदोदरी मैया की जय। ऋषि कुमारी हुआ। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। गिरगिट योनि धारण कर रिहिसे, पुत्रदा एकादशी, नारायण के किरपा हो गे तो कन्या बन गे। साधु मन बेटी के बरोबर ओला गऊ माता गोरस पियाके जियात। आठे पाठे कन्या बाढ़े लग गे। 16 बरस के कन्या, हाँ, 16 बरस हो गे ओ कन्या के उमर। हाँ, स्वर्गीय श्री लोमा साहू की स्मृति में महेश साहू की तरफ से 101 रुपए द्रव्य दान, भगवान आत्म शांति प्रदान करे। हाँ, का नाव दाई, परनिया बाई माता के ओर से 101 रुपए द्रव्य दान। सोनवानी परिवार रुआबांधा भिलाई। हाँ, हे आन सोनवानी अऊ सुखीराम सोनवानी परिवार के ओर से 151 रुपए द्रव्य दान। इंकरो घर गे रहेन छट्ठी में। हाँ, रुआबांधा में। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, भगवान के, हाँ, चरण कमल में 151 रुपए द्रव्य दान अर्पण करे हैं। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तुमन सुरताच राखे हो, गाय पेली तेला। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त गा इसने चलत रहा कीर्तन रुआबांधा में, गाय मन तीन-चार घाव दौड़ दीन। त गा वो सब तीर के मन नी छेंक देतीन जी, त नी ही जान दे। बड़ा विचित्र है उहाँ, है नी? हाँ, लेकिन कार्यक्रम अच्छा होइस, कोई प्रकार के ये नहीं होइस। अब कैसे करबे, शहरी एरिया है अऊ गोल्लर मन सब खा खुआ कहीं कुछू ला टकराहा है। मनसे के भीड़, बजार बजार में घूमे हैं अऊ गोंदली आलू प्याज खाए ते टकराहा है। इंचो में भी कहीं का आत नी होई, है नी? आदमी के भीड़ में। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, तो रुआबांधा से हमार सोनवानी परिवार के सब परिवार के ओर से द्रव्य दान अर्पण करे है, भगवान मनोकामना पूर्ण करे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कन्या आठे पाठे बाढ़े लगे, 16 बरस के कन्या मंदोदरी, अति सुंदरी ना, वो विश्व सुंदरी रिहिसे मंदोदरी। एको कनी सुंदरता नहीं दादा, विश्व सुंदरी, पंचकन्या म गिनती हुआ। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, अति सुंदरी। हाँ, और ओकर सुंदरता देख के, हाँ, संत महात्मा मन मुग्ध रहा, "अरे, हमर बेटी अब्बड़ सुंदर हे जी, है नी, ऋषि कुमारी।" अऊ साधु मन बर फूल टोर दे पूजा करे बर, लकड़ी लान दे हवन करे बर। अब बेटी के बतौर हे त कपड़ा लत्ता झलो कांचे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। एक दिन सरोवर म कपड़ा कांचे ल गे रहय। कोन? माता मंदोदरी। अऊ कपड़ा म लग गे दाग, अऊ दाग ह नी छूटही त महात्मा मन मोला गारी दिही कहिके ओला दांत म चाब दीस गा, त ओ दाग लगे ते काय? एक अनैष्ठिक ब्रह्मचारी, एक अनैष्ठिक ब्रह्मचारी, और रहा तपधारी। रहा तपधारी। शक्ति स्खलित हो गई, शक्ति स्खलित हो गई, कपड़ा में धब्बा लगा भारी। कपड़ा में धब्बा लगा भारी। शक्ति स्खलित हो गई, शक्ति स्खलित हो गई, कपड़ा में धब्बा लगा भारी। कपड़ा में धब्बा लगा भारी। सांसों का तार कहीं टूट न जाए। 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 यहाँ न कोई है तेरा मेरा। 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 काल लुटेरा जी को लूट न जाए। काल लुटेरा जी को लूट न जाए। सांसों का तार कहीं टूट न जाए। सांसों का तार कहीं टूट न जाए। काल लुटेरा जी को लूट न जाए। काल लुटेरा जी को लूट न जाए। एक अनैष्ठिक ब्रह्मचारी रहा, अऊ ओकर शरीर के शक्ति हा स्खलित हो गे, त कपड़ा म लग गे रहा दाग।